Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya Ginjaw Hkairem Magam Dap kaw nna hpaw sharin ya nga ai masat yan 7 lahta tsang Hkairem Diploma hte masat yan 18 ningpawt ninghpang Hkairem jawng yu hpawng hpe March shata 31 ya shani Hkairem Magam Dap Hkru Kat Gawknu kaw galaw la lu sai re. Hpawng hta Hkairem Jawng Woi Awn Komiti ningbaw Du Kaba Sumlut Gun Maw kaw nna hpaji jaw sa tsa mungga shaga ai hta, anhte myu sha ni rawt malan majan gasat nga ai ten hkru kat ra ai, hkai sun chye galaw sha ra ai lam, tinang lagaw tinang tsap lu hkra shakut ra ai lam ni hpe hpaji jaw sa tsa mungga hta tsun ai re. Anhte rawt malan re ai majaw, gasat gala lam byin ai rai timung, anhte ra ai bungli ni hpe matut galaw ra ai, ndai hku na galaw ai. Dai majaw, dai ni anhte kaga jawng ni hta e hpaji n lu sharin la ai ni, ndai gaw anhte hpaji sharin la lu ai. Anhte hkai sun hpaji chye ra ai, anhte hkai lu hkai sha lu ra ai. Tinang a lagaw tinang tsap lu ra, tinang madu tai ra, hkru kat ra, sharin ai, hkai ai, hkru kat, dai ngut jang, wora, lusha shim lam ngu sa wa na. Dai ning jawng yu sai jawng ma ni hpe, Hkairem Jawng Up Sara Kaba Gareng Brang Seng kaw nna, jawng yu mungga shaga ai hta, jawng yu sai jawng ma ni gaw, Hkairem sara sara num ningnan ni rai sai re majaw, myit n si mat hkra shakut na matu hte, kaga hpaji jaw lam ni hpe mung tsun ai re. Tinang hkum hpe tinang shingjawng ga, manang hte shingjawng jang, myit n pyaw hkat ai, hpyen law wa na, dai majaw tinang hkum hpe tinang shingjawng la ga, dai ni kaja ai ndai hte lu galaw, hpawt ni ndai hta grau lu galaw hkra shakut na, ngu ai ndai hku na galaw shakut ga, masum hku na gaw tinang a manu hpe tinang dum nga ga, Hkairem sara sara num rai nga, anhte ni gaw, anhte jawng kaw ndai kaw sharin dat ai ngu ai, Hkairem kaw hpung ting ni mung nga, hpung san hkoi hte n ngai, n mai ai, ganra kachyi ni shai wa jang, du hkra ladaw shai wa na, du hkra ladaw shai wa jang, dai kaw na lamu ga, sau nam hpun rawng ai, shingra hpung kanu ni rawng ai ndai ni yawng shai mat wa na, dai shaloi e, anhte a dai ganra hte hkap htup manu ai ladat ni hpe anhte myit na galaw shapraw rai na re. Ndai jawng gaw sharin ya dat ai gaw, hkrang rai nga, npawt nhpang hkrang ni re. Ndai gaw mahta na, anhte grau nna kaja hkra, woi awn lu hkra re ai ni, tai hkra, shakut ga. Dai ni jawng yu lamat shagrau hkam la sai jawng ma ni gaw, Hkairem lahta tsang Diploma jawng yu ai marai 11 hte, ningpawt ninghpang Hkairem jawng yu ai marai 10 hte, yawng marai 21 tup re lam chye lu ai. Hkairem jawng hpe June shata kaw nna March shata du hkra shata 10 tup sharin ya ai rai nna, Hkairem hpaji ginhpan 10, madi shadaw ginhpan mali, ninggawn mung masa hte rawt malan labau ni hpe mung sharin ya ai re lam chye lu ai. Hkairem jawng hpe lai wa sai 1997 ning, Mai Ja Yang, Wingkau Bum kaw hpaw sharin hpang ai rai nna, dai ni du hkra rai yang, Hkairem jawng yu sai jawng ma ni, marai 335 du sai re lam hpe, shi sa a mun tang madun da ai re.